อุ๋งอิ๋งทำให้คำพูดครูสลาเป็นจริง ศิลปินดังไม่ดังให้ดูที่บ้านเกิด สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ ป้องปายมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยศรีเกษแชนแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC หล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ มาพบกันในช่วง 5 โมงกว่าๆ มาช้ายังดีกว่าไม่มา ยังมาพบปะมิตรหมอแคน แฟนหมอลำคือเก่าคือเดิมครับ บ่ได้ห่างหายไปไส มาช้าแน่จักนิดจักหน่อยเนาะครับเนาะ มาเว้าฮอดจอดถึงครับ คิวการคิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ ไปเล่นอยู่ที่บ้านคูเมือง ตำบลคูเมือง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี หลังจากมื้อคืนนี้ครับ เล่นอยู่ที่เทศบาลโพธิ์กระสังข์ อำเภอหยังครับ โพธิ์กระสังข์ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ อาญะ หล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่เฮ็ดให้มิตรหมอแคน แฟนหมอลำผิดหวัง ตรงกับคำพูดครูสลา อยากเบิ่งศิลปินดังหรือไม่ดัง อยากรู้ ให้ไปเบิ่งที่บ้านเกิด ขุนหาญ อาญะ คนเรือนหมื่น สนามกว้างต่อกว้าง บัตรราคา 20 บาท ห่างจากชายแดนประมาณ 30 กว่าโลแค่นั้น ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากที่มีเหตุปะทะกัน แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนาะ ไปให้ ทหารผู้ที่เสียสละชีพ ถือว่าเป็นงานการกุศลก็ว่าได้ เพียงบัตรราคา 20 บาท พี่น้องมิตรหมอแคน แฟนหมอลำทางกับอำเภอขุนหาญ อำเภอใกล้เคียง ต่างก็ทยอยครับ ทยอยพากันมาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยเฉพาะศิลปินโตเป้า ศูนย์หน้าโตหลัก นั่นคือหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง ศิลปินแห่งเมืองศรีสะเกษ เป็นคนเด่น เป็นคนดี เป็นคนดังแห่งเมืองศรีนี่ พี่น้องมิตรหมอแคน แฟนหมอลำนี่ โอ้ย มาลุมมาตุ้ม มาขอถ่ายรูป มาขอจับไม้จับมือ ขอโชคขอลาภ มาเฮ็ดหยังครับ มาฮูดจนว่ามือนี่ลอกว่าซั่นเถาะ ลอกแป้ง นี่ครับ พื้นที่คนมื้อคืนนี่ก็ถือว่าหลายเติบแล้วเนี่ย นี่คือส่วนหนึ่งครับ ที่ตอนนั่งเบิ่งคอนเสิร์ตเนาะ ถือว่าเป็นบรรยากาศอบอุ่น ท่ามกลางอากาศบ่ค่อยหนาวปานใด พี่น้องมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ก็ยังมากันอย่างเนืองแน่น แออัดยัดเยียดกันด้านหน้าประตู ผู้ใดได้ไปเบิ่งคลิปทางช่องหลักช่องใหญ่ ทางช่องเสี่ยนนท์ บรรยากาศ เฮาสิเห็นว่ามิตรหมอแคน แฟนหมอลำนี่มาขอถ่ายรูป มาขอถ่ายภาพกับหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ ผู้เบิ่งอยู่เบื้องหลัง เบื้องหลังความสำเร็จ นั่นคือผู้เป็นพ่ออย่างบอสโจ บอสโจไปงานไสครับ งานทางกำเพชรบูรณ์ หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งอยู่วงใหญ่ นี่คือการปล่อยมือครับ แต่กี้แต่ก่อนเพิ่นก็ยังมาเบิ่ง เพิ่นก็ยังมาแยง มาดูแล ทางกำทางพี้ แต่พอมีสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ บอสโจก็ปลีกเวลาไปเบิ่งทางพุ้น ให้ลูกสาวเบิ่งทางพี้ เปลี่ยนกันเบิ่งครับ เปลี่ยนกันเบิ่ง เปลี่ยนกันแยง สอนให้หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นนักบริหารในตัว หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งก็บ่ได้เฮ็ดให้พ่อผิดหวัง ทางด้านเจ้าภาพ เจ้าการ เจ้างาน ครูบาอาจารย์ต่างๆ นี่ ต่างก็ให้ ความสำคัญกับหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง มื้อคืนก็เป็นการมอบเงินค่าหมอลำอยู่เทิงเวที เฮาเห็นภาพบรรยากาศภาพหนึ่ง ที่ผมเชื่อได้เลยว่าเป็นที่น่าประทับอกประทับใจ ไปเบิ่งทางช่องพ่อนนท์เนาะ เสี่ยนนท์ เสี่ยวบอสโจ บ่ได้ก๊อปภาพมาพี่น้อง เว้าบรรยากาศให้ฟัง ตอนที่หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งขึ้นไปบนเวที มีพระคุณเจ้าพระอาจารย์เพิ่นนั่งอยู่ในเก้าอี้ เฮาสิเห็นมารยาทความงามของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง คลานครับ คลานเข้าไป คลานเข้าไปหาพระคุณเจ้า หรือครูบาอาจารย์ พร้อมกับประนมมือรับฟัง เว้าตอบโต้เจรจากับพระอาจารย์ นี่คือมารยาท ความงามของหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง ที่หาได้ยากกับเด็กยุคสมัยนี้ บ่ว่า พื้นที่สิเปื้อนจั่งใดก็ตาม พี่น้องก็สิเคยเห็นอยู่ประจำ หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งใส่บาตร หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งถ่ายรูปกับพระอาจารย์ สินั่ง พื้นสิเปื้อนบ่เปื้อนก็ซ่าง เสื้อผ้าสิเปื้อนบ่เปื้อนก็ซ่าง นั่งครับ นี่คือสิ่งที่ดี สิ่งที่งาม ที่แฟนคลับ FC มิตรหมอแคน แฟนหมอลำได้เบิ่งได้แยงล่ะ ต่างก็ปลาบปลื้มอกปลื้มใจที่ได้เข้ามาสนับสนุน สมกับคำครูสลาเพิ่นว่า อยากเบิ่งคนศิลปินนี่ดังบ่ดัง มาเบิ่งบ้านเกิด อาญะครับ บ่ว่าจะเป็นช่วงเช็กเสียงเช็กซาวด์ บ่ว่าจะเป็นช่วงคอนเสิร์ต หรือว่าออกฉาก แฟนคลับ FC ก็ยังเหนียวแน่น หล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นศิลปินหนึ่งเดียว บ่ทันได้แสดง มีเงินเต็มตะกร้า นี่คือเสน่ห์ครับ หล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง ดังจริง บ่จกตา แห่งวงการหมอลำ หมอลำ ณ ยุคปัจจุบัน เป็นผู้ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงวงการหมอลำ อย่างเป็นจริงเป็นจัง เป็นผู้ที่มาสร้างสายสัมพันธ์ทั่วสารทิศ ก็คือหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ เป็นอีกคนหนึ่ง หรือว่าคนดีแห่งเมืองศรีสะเกษ ขอบคุณพี่น้องป้องปายครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ที่ได้เข้ามาเบิ่งมาแยงช่องไทยศรีเกษแชนแนลเด้อครับเด้อ มื้อแลงอย่าลืมอย่าพลาดไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจหล้าน้อยอุ๋งอิ๋งพร้อมทีมงานชาวคณะ อยู่ทางอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เบิ่งแยงสุขภาพนำเด้อครับเด้อ อากาศเปลี่ยนแปลง พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม